Thank you very much. Right now we are just heading in a southward direction, making our way towards Suva Harbour. It shouldn't be more than 3 to 4 hours away. So we are expecting nothing more than just smooth sails, maybe a slight breeze from the northern eastern direction. Na gauna sara mada ga qo, e vakilai sara tu ga na kena mudre malua tu mai na cagi mai na tokalau cevaceva. Biligi keitou malua tiko yani ena tokalau o Suva. Raici iratou na kai mua, sa ratou toka. Sa voleka sara qo me ra sa na viritaki ena dua i wai. Mate gona dua na marama mai na uso na viria baki dua sa oti. Ka tubu na suka mai. Me vaka me vale ga ko e caka tiko na bikabika. Tubu ga vaka, bolobolo kari. Bolobolo sara mai cake, tabu tiko na turaga ni yavusa. Ono matani muno me veitini tale na mita vakarivirivi sobu vaqo i lalo. Me rau vakamalo ni tamani tiko e. Katini ni tabu na yaqona step by step. Oso na nomuni bolobolo levu. Ore sila sa ratou lako mai na lako tona i lakolako mai Katavu. Bogi Soka. Ei, bogi, mai vale. Mai, mai. Ratou qai dabe sobu ga se bera ni tiki duru koya me vakaraitaka mai na nodratou ilolo. Sa rogo na yamasamasa loma ni vale ni bikabika. Bogi ka ja. Tolo mai na. Oi, na marama su lolo ke nona tavoi ke ni taki vala su la sumi. Ko lili vaya ko siu tava ko. Awa ko ko na da dre su ve matri mo. Son. Robora robora ke na ta male ko to la marama ko. Saro saro. Ko le destara mi ko mo. Ni Father. Dua na leqa sa mate qo. Io, kuwai. Korai, dua vei iratou na marama ma bikabika no. Sa ma vira mi tevoro. E! Tamani marama levu a bikabika tiko. Sa sokusoku na gusu sa. Koya vata e le 20 tale na tamata. Tamani marama vakaitabe ra. E vei lima tani kina bibi. Mata vori tubu ko loma mo donu sara ga me na tano vata kei turaga ni yavusa. Uluna caka mai vaqo vei turaga ni yavusa vata vori sa ratou visi kotu sa moqe tu e. Rara, rara, rara. A tu ni sara mo materi vunau. E Father. Mo drau sa na masulaki na marama qo. Raito, turu ni uso. Rai! Baleta na vava. Oi, baleta ko sa mo liuliu ni uso ko ko no sa takalo tu masumasu. Oi, okay, madonu, madonu, madonu. Pasara eno ko tekiduru. Tambaka na kava ko ni kana marama ko. Tama, tama talo roli mo turu ni uso. Tambaka na kava ko sa. Mena masu. Turaga ni na nona bula, nomuni vada sa davo na nomuni serau ena siga vinaka nikua. Ni sereka na sui kei na lewe, ni curuma na ua kei na nave. Wele vale ko me sukusuka liga na kira mata. Qai cariba cake. Ni mukamuka tiko. Ni sereka na ua kei na nave, na buka toka me liga ni marama ya, na liji vinaka tara ya. Sereka na ua kei na nave. Rubeni mana.